Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq taq shvngbe svng pàmvrà. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, dèni nø shànshér we nár vbì ni íe. Yesuí ang coqcv́nrì svng hí zá lò we angni gø íe. Dvdvm vjáng nø nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 1 ciq kèní 15 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Vkàngpè Yesu Kristu shìni mvshì vsvng tiqni rà dvgvp nár vbìaq taqø coqcv́n pèla svng shø̀nlv́m kàrì shvngbe laq mòe shø̀ nòe. Inìgø Vkàngpè Yesuò lvpkàrì nø kà taqkèní wa mø̀í chaqdvp vjàng laqyà hang dvlà kèní shvngøt dvtú nø dvtáòe, dvká mòe. Mvdø̀ng Vkàngpè Yesu lvpkà vshø̀m lòng v̄le. Nv̀mlat tiqlòng nø Vkàngpè kàgvp nungpà lòng nvng kàgvp sakramentu svng vrá ngò lòng íe. Vní taq ang svng tiqlvpat dvdvm mànálv́m v́maqlv́m bóy tiqlòng svng dvgǿ dvzá ròe. Vshø̀m yalòng svng lv̀ngdø̀m v́maq bóy wa tǿshìe. Dvgá tiqlòng nø shvrúngshú vya tvlēò lòng íe. Weyaq v́maq bóy taq Vkàngpè angò kàrì tvnúngshì lùng nvng tiqdø ang nøt mvcø̀n vdùng kèní shóngnøt svng dvtanshì lòng íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Kristu Gvrayò cúnshì we lvpat mvshǿr tvrà yv̀nggùng taqø angí wàò we dvsházā bv̀nlì, shóngnøtní dvsha ngò we mòngkàrì, cipshì we shóngnøtní apnúngshì lùng yarì nø dvdvm màná mvshv́r pvrá gø̀mlarì íe. Vkàngpè Yesuí wàò lòng nø shv̀ngshv̀ng wacè íe. Juqnv́m paqzitní dvchvtshì nø coqcv́nrìò hí svng zá lòe. Hí zv́rshìe wa lòng nø cipshì weò gø̀mla mvshv́r pvrá tiqlùng gø íe. Vkàngpè Yesuí nø cipshì taqsórí apnúngshì nø mvkok dvdí shóngnøt svng chaqdvp dvtan yà ngà padø nøngmaq gø tiqdá vsvngrì kaq svng cipshì nøtní mvkok dvdí shóngnøtní apnúngshì nø lvpat taq cúnshì taqsórí shagóng pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngà lushì ràe. Kv́mnøt nònggùng kùngà lushì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi myuqe. Shvngbeí Vkàngpè Yesuò mòngzø̀l lòng vtòshì laq lú nì. Shvngbe svng pàmvrá.